Kou Ngaihte te hi ung a, Lamzang khua ka khopi uh hi a, ka chih leh Guite hilou na uh hiam chi. Guite kichi Lamzang khua khang giat ka phak nung ua, Lamzang khua ong bel uh hi'n. Kou Guite te toh kisai kha kei ung ka chi. Tua Haukip ten a Guite te toh kipawlkhawm nawn dingin a, Guite a sa ching sep leng chih a ngaihsut uh. A Lamzang khua Guite a kichih chiangin a, Lamzang te a va hon ni chia ong o wain, Guite te ang sawa hi si. Nam lian te, nam tam te, mi tam pen te, a ngah ding hi ai chiana tua bang, ei Ngaihte te kilawm khawm lehang Manipur a majority mahmah lou diam chih bang ka lungsim in ka ngaihtuah. Ahi a, ong vaihawmpih leh ong genpih zou nawn ding ka hilou chiana, na ngaihtuah thei uh leh bel, dena i gengen teng. Ngaihte te nam 10 leh nam li pha nga. Tua nam 10 leh nam li te laka a bulpi takin va gen khin zou kei taleng, va gen khin kei taleng. Tua Manipur a nam kichi, beh leh phung kichi, Guite te pian siang pian leh pian siang kai vek ahi a. Nam tampi mahmah om te, Guite te han mada, Guite te kai khop teng a tuamtuam a nam a ong kiguang hi lelin nampi khat bek om lou ai chiana. Tua te laka Ngaihte te nam 14 a siang sian sa om i chiana. Tua bang vaihawm thei na um leh, ei nam neu hilou hi chih pen na theih ding un ka deih a. Ahi a, tua chia vaihawm leng, tua chia thugen leng, tua bang ding leng, tua chin te chih bel, bangmah ka ngaihtuah thei om nawn lou ai chiana ka han suah kei a. Tua chih bang na sawm uh leh bel, Ngaihte te tun ei a Ngaihte mahmah te zong a tuamtuam peuh i kichih na nuk peuh ka zak chiang. Tua chih bang hi kei veu ka lungsim in ka na chia. Nam 10 leh nam li lian, Pu Ngaihte suat. Nam 10 leh nam li lian. Tuna nam laka bang sawm vei mah leu chin. Nam khat a nam, zat khat a nam 10 leh nam li om, mu khe lou ding nei ve ua. Tua Guite te i chih te pen, a Guite te pian si i chih leh, a Paite pau teng a huam kha hi a, Guite te in sa zong pha het lou. Hi khong a, na pilvang ua na ngaihtuah thei uh leh a, tua chih bang sawm na tup uh leh bel, i phung i tang tua chih bang hi chih pen. Tua i gen sanga kilawm zaw tham in a, Ngaihte nam tua zah chi leng. Tua a Ngaihte lou nam ten ong bawh pah lel lou diam ka chihna chiang bang a om a.